De Nikolaus. Wie hieren välmols dise Jeschicht von dän Nikolaus. Un wie hieren, woo Elren äare Kjinja väalieejen, daut see sajen, daut de Nikolaus weet aules. Wan du nich woascht schmock sennen, dan woat de Nikolaus die nich waut brinjen. Wie hieren uk Gooden Dach, frooe Weihnachten to junt aula. Dise Tiet, wua wie sent, Weihnachten, wie weeten nich, aus Jesus es krakjt dän 25. jebuaren, oba daut es uk nich soo wichtich, oba daut wie doaraun denkjen, waut de Weihnachten es. Daut es daut wichtje Poat, nich? Waut doo wie Weihnachten? Waut es daut, waut wie Weihnachten fieren, nich? Es daut wäajen Jeschenkja? Es daut, wua es ons Hoat, nich? Ooda es daut von de Jeburt Jesus Christus? Yes, opp Enj dit Video woa ekj die ne Froag froagen. Soo bliew met ons bat opp Enj dit Video. Daut es ne wichtje Froag, waut ekj die well froagen. Soo, nu woa wie äwagonen no ons Thema. Un wie woaren äwa räden, waut es Weihnachten. Un dan, jo, go wie mol äwa. Soo, eemol es de Froag, waut es Weihnachten? Un daut es, daut wie werkjlich, eemol de Weihnachten es, daut wie doaraun denkjen, uk Jesus es jebuaren, nich? Soo aus ekj aul säd, daut wie weeten nich, aus daut krakjt dän 25. es, waut hee mol es jebuaren. Oba wie sellen jieda Dach em Joa doaraun denkjen, daut Jesus es jebuaren. Wan hee nich jebuaren wia, dan wudd hee nich kjennen aum Kjriez stoawen, nich? Soo, hee es eemol vom Himmel raufjekomen, hee wia Gott, hee kjeem vom Himmel rauf, hee storf, jo, hee wort jebuaren, woss hia opp un dan hee storf. Hee kjeem em Fleesch, nich? Un hee storf fa mie un fa diene Sind. De Froag hia es, de Nikolaus, wie hieren välmols dise Jeschicht von dän Nikolaus. Un wie hieren, woo Elren äare Kjinja väalieejen, daut see sajen, daut de Nikolaus weet aules. Wan du nich woascht schmock sennen, dan woat de Nikolaus die nich waut brinjen. Wie hieren uk, woo Kjinja, daut woat dän Wajch enjebilt. Un woo schod es daut, nä? Oba eemol, wan wie ons een bät bekjikjen, wan wie to onse Kjinja sajen, daut jeft een Nikolaus, hee kjemt dän Schorsteen nenn, de Nikolaus, dee weet aules, dee weet, aus du naughty or nice best, aus du best frakj jewast ooda schmock, doano waut hee die brinjt. Hieet sikj daut nich no een Aufgott? Wäa es daut, waut aules weet? Daut es Gott, nich? Wan wie kjikjen en dän Katechismus, finj wie eemol von de 10 Jeboten aun de 21. Sied en dän Katechismus, doa frajcht daut, de ieeschte Tofel, daut ieeschte Jebot. Du sast kjeene aundre Jetta näben mie haben. Soo, waut meent daut dan? Wie sellen kjeen aundren Gott nie aunnämen aus dän woaren Gott, nich? Wan wie dän Nikolaus soo huach häwen, wie lieejen onse Kjinja väa von dän Nikolaus, woo hee es, doo wie nich väl Schoden, doo wie nich väl Schoden aun dit? Jleew wie daut, wan wie onse Kjinja väalieejen, doa woat nich Strof oppkomen? Wan wie onse Kjinja väalieejen, waut deit daut werkjlich to dee? Doo wie an halpen, noda aun Christus brinjen, ooda deit daut wieda aufbrinjen? Wan de Kjinja ieescht jrata woaren, de Kjinja komen to sajen: "Hey, kjikj mol, daut jeft nich werkjlich een Nikolaus." Saj wie dan: "Jo, ekj weet goot, daut wia bloos, soo hab wie daut jehoolen, nich? Soo hab wie daut jelieet un soo hab wie daut wiedajejäft." Wan wie dän Wajch Kjinja väalieejen, woo sellen Kjinja dan werkjlich jleewen, daut et een Gott jeft? Wan wie soon Väabilt sent un wie wiesen onse Kjinja nich no Gott, doo wie an nich lieren, daut see lieejen doonen, un daut boat uk nich, kjemt nich soo näa, wan see lieejen doonen. Eemol finj wie en Openboarunk 21, Varsch 8, finj wie eemol, daut sajcht doa, doa sent veschiedne Dinja oppjenant, oba Läajna. De Läajna, dee komen en de Hal, wua daut eewje Fia woat sennen, nich? Daut es, wua een Läajna han kjemt. Yes, daut es, wua een Läajna han kjemt, wan wie nich Buße doonen, nich? Wan wie nich omdreien, wie bekjanen onse Sind. Dit, waut wie hia wellen von räden, daut es nich, wie wellen nich bloos von de Niklus räden, oba wie wellen eemol räden, waut es, waut Christus sien Wellen? Waut es daut, waut wie doonen, wan wie Kjinja väalieejen un soo wieda, nich? Daut es, dit jeit om Christus, nich om dän Niklus, dise Tiet. Wan wie sajen, daut Niklus weet aules, saj wie dan, Jesus weet uk aules, oda Jesus weet nich aules? Woo go wie om met dise Dinja? Wan wie kjikjen en de Bibel, doa sent, Jesus jeit strenj om met dise Sachen, nich? Soo eemol hab wie hia soo een bät, wua wie wellen von räden. Elren, woo doo wie? Doo wie onse Kjinja noch emma väalieejen, oda drei wie om un dan wiese an dee, waut Wienachten werkjlich es? Daut es nich wäajen dän Niklus, oba daut es Jesus Christus, wäajen waut wie Wienachten fieren doonen. Daut es Christus, un dän doo wie veharlichen. Yes, weet jie noch de Froag, waut ekj hia ieescht fruach? Ekj wull eene wichtje Froag froagen. Daut es de wichtichste Froag, waut wie kjennen ons stalen vondoag dän Dach. Un daut es, hast du Jesus aunjenomen? Hast du die loten reinjen von Christus? Daut es nich bloos, waut wie fa Sind, daut es nich wäajen de Sind, waut wie jedonen haben, wäajen waut wie woaren en de Hal gonen. Jo, daut es eent. Wäajen Sind kaun nich met Jesus Christus toop wonen, nich? Oba wie komen rein aula kort. Wie haben aula jesindicht. Reema sajcht daut, jieda eena kjemt kort. Ekj un du, wie sent aula Sinda. Oba hast du, de Froag es, waut ekj die, de wichtichste Froag, waut ekj die well froagen. Hast du Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt? Hast du die loten reinwauschen? Hast du die loten reinjen? 1. Johanes Kapitel 1, Varsch 8 un 9, doa hab wie dise Varsch, doa sajcht daut, wan wie onse Sinden bekjanen, hee es tru un jerajcht, vejeft ons fa de Sind un reinigt ons von aule Onjerajchtichkjeit. Nich bloos von waut, von aule Onjerajchtichkjeit reinigt hee ons. Soo dan, un wie finjen daut uk en Johanes Kapitel 3, Varsch 3, wua Nikodemus no Jesus kjemt. Dee haben eene Unjahoolunk un dan sajcht Jesus doa to am: Woarlich, woarlich, wan jemaunt nich wada jebuaren es, woat hee daut Rikj Gottes nich seenen. Soo dan es daut eemol kloa. Wan wie jleewen, wie sent een feina Mensch, wie haben nich aul dise Dinja, schlajchte Dinja jedonen, woa wie doawäajen noch nich en dän Himmel komen. Dee, wäa en dän Himmel kjemt, dee haft sikj loten reinjen, dee haft sikj loten reinwauschen von Jesus Christus. Dis Marda aum Kjriez, waut bie sikj Jesus hunk, waut hee stoawen deed, hee wia een Marda. Hee wia een Marda. Wan wie Openboarunk läsen, doa finjen wie daut uk, daut Marda woaren uk en daut Fia komen, nich? Waut sajcht dis Marda? Jesus, denkj aun mie vondoag. Jesus sajcht: Woarlich, woarlich, ekj saj, vondoag woascht du met mie em Paradies sennen. Soo dan weet wie daut. Wie haben Vejäwunk, wan wie am froagen. Wan wie onse Kjinja han väajelieet, woa wie daut nich mea, woa wie an sajen, waut de Wienachten werkjlich es, un woa wie an nopp wiesen, daut Jesus Christus es dee, wäajen waut wie dan Wienachten fieren. Wan wie omdreien, daut es dan noch nich too lot. Woa wie omdreien, woa wie ons no Jesus dreien, woa wie ons loten reinjen, woa wie ons von Hoat loten reinjen von Christus. Välmols woat dit jesajcht, daut, jo, du hast Jesus aunjenomen, oba haft Jesus die aunjenomen, nich? Wie haben jrod dise Varsch en 1. Johanes 1 Varsch 9, wan wie onse Sinden bekjanen, es hee tru un jerajcht, vejeft ons fa aule Onjerajchtichkjeit. Dee sajcht nich, hee deit veleicht, oba hee deit. Soo dan es daut, wan wie sajen, wie haben Jesus aunjenomen, oba haft Jesus ons? Daut wie dan lieejen, waut de Bibel sajcht. Wan de Bibel sajcht, en 1. Johanes 5 Varsch 13 uk, daut wie kjennen daut weeten, aus wie daut eewje Läwen haben. Nich veleicht weeten, oba wie kjennen daut weeten. Wan wie sajen, wie kjennen daut nich weeten, daut wie lieejen. Oba bloos soon Mensch, wäa daut werkjlich beläft haft, dee kaun sajen, yes, ekj hab Jesus aunjenomen, un Jesus haft mie. Frohe Wienachten met junt, un ekj wensch junt aules Baste. Bat daut näakjste Mol.